Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд көтлҗәхнь Аҗин Светлана. Хальмгин арһлачнр орулҗ өгсн страховой мөңгәр субсидь авч чадҗана. «Мини бизнес» цутхлң така сарин 15-ас авн орулҗ өгсн страховой мөңгнә һаруһин әңгинь даах субсидин эрлһ авхмн. Эрлһсиг баһ болн дунд бизнесин субъектмүд орулҗ чадҗана. Дөңгәр мана регионд бәәх, 2022-гч җилин туула сарин 1 шинәс авн көдләчнрт орулҗ өгсн страховой мөңгнә һару даахмн. Энүнд региона һазрт шаңһа дөңгәр бүрдәгдсн көдлмшин орм орхш. Субсидин күслнь көдлмшин шин ормс бүрдәлһн болн 5 җиләр тогтасн бооца чилтл көдлмшин орм хадһлһн. Эн цагин йовудт дундлад орулҗ өгсн страховой мөңгнә 45 процентнь даагдхмн. Дөң Хальмгин социальн-экономическ делгрлтин шишлң зураһар көдлҗ, региона бизнес негдлт дөңнлһнә сән чинртә эв-арһ болҗахиг темдглх кергтә. Эрлһсиг ноха сарин 15 күртл орулҗ болҗана. Тодрхаһа зәңгиг Элст, Лермонтовин нертә уульнц, 7А гер эс гиҗ 8 917 681 90 80 телефона тойгар медҗ чадҗанат. Региона МЧС-ин көдләчнр «Хар һазр» государственн заповедникин инспектормудла түүмрәс харсдг минерализованн меҗән бәәдл болн Ацан Худг цаг зуурин түүмрәс саглдг постиг һазрт болсн түүмр унтрахд белгиг шинҗлв. Шинҗллтин йовудт темдглсәр, түүмрәс харсдг меҗә хаһллһна көдлмш күцц кегдсмн. Әрәсән МЧС-ин көдләчнр заповедникин инспектормудла түүмрәс харслһна инструктаж кеҗ, теегт түүмр унтралһна эв-арһсин тусиг сергәҗ, шишлң шатсн түүмр унтрадг техник бәәхиг болн көдлмшт белн бәәдлиг шалһв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Москвад така сарин 1 шинәр ик өргн IT-марһана, балһсна структурин, бизнесин болн орн-нутгин регионмудын цифровой үүлдврмүд бүрдәлһнә хакатона аш диглгдв. Эн җил хакатонд орлцхар 9000 һар орлцачнр бийән тоод орулв. Орсн эрлһәс 930 командс бүрдәгдв. Эднәс финалд 242 командс һарв. Аштнь мөрән 5 сай арслң мөңгиг 75 командс дундан хував. Дииләчнрин дунд мана һазрин команд бас йовна. Эдн 1 сай арслң мөңгиг эрмдгтә туристнрт селвгч сервис бүрдәдг күслиг хамдан хаһлсмн. Элстд шунмһа кевәр зуна футболын лагерь көдлмшән давулҗана. Тренер багшнрин темдглсәр, энүнә һол күслнь бичкдүдт футболын эрдм дасхҗ, көвүдин билгиг цуг халхаснь делгрүллһн болҗана. Шишлң эв-арһс болн профессиональн методик олзлҗ, тренермүд бичкдүдт футбол наадхларн эврә билгән делгрүлхд дөң болҗана. Өдгә цагт 30 көвүд клубд ул медрл дасч авчана. Өрк-бүлин, дурна болн итклин өдриг Казанск кафедральн чонҗд темдглв. Архиепископ Юстиниан Элстин епархин шаҗна цергчнрин болн көдләчнрин олн үртә өрк-бүлмүдиг йөрәв. Эднә негнь Котиновихна өрк-бүл болҗана. Көгҗм билгтә бичкдүд кесг үүлдврт, марһаст орлцҗ, мана таңһчин нер өөдлүлҗ йовна. Эн өрк-бүлин күцәмҗин тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Котиновихн эврә өрк-бүлән 1999-гч җилд тогтасмн. Өрк-бүлин эзн Элстин болн Хальмгин епархин Казанск кафедральн чонҗд церглнә. Анжелика эк өрк-бүлдән болн үрдүдтән цаган нерәднә. Котиновихн Нина, Дмитрий болн Антоний һурвн үртә. Котиновихна өрк-бүлд онц бичкдүд өсчәнә. Үрн болһн кесг көгҗмин зевсгәр наадҗ чадна. Иим билг тохмар ирснд болҗана. Эднә эцкин тохмд көгҗмин билгтә улс баһ биш йовсмн. Болв һол нилч эк-эцкәс ирнә. Эдн искусствд дур күргҗ, эврә эңкр үрдүдән дөңнҗ, цуг кергтә таал тогтана. Билгтә бичкдүд региона болн цуг Әрәсән олн зүсн марһаст орлцҗ, орм эзлнә. Энүг кесг ачлврмудар медҗ болхмн. Эннь эк-эцкин ач болна. Юңгад гихлә эдн эврә үрдүдтән көгҗмин билг делгрүлхд дөң болхдан даңгин белн бәәнә. Өрк-бүлин тускар келх сән тоот дала. Казанск кафедральн чонҗин оюниг гәрлгч цутхлң Элстин епархин шаҗна цергчнрин болн энд көдлҗәх улсин олн үртә өрк-бүлмүдиг йөрәв. Элстин болн Хальмгин архиепископ Юстиниан цуг эдниг йөрәҗ, христиан күүнд өрк-бүл бичкн чонҗ гиҗ келҗ, кишг, төвкнүн бәәдл болн ут нас дурдв. Аҗин Светлана, Чимдән Наталья, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Тадн «Таңһчин өдр» гидг соңсвр хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Таңһчд хальмг баскетболын урдк туурмҗ шинәс босх зура бәәнә. Така сарин 14-лә Элстд 4-4 сөөһин баскетболын лиг эклхмн. Энүнәс иштә баскетболд дурта, болв цол уга эс гиҗ өдрәр көдлҗәх улсиг Элстин 4-гч тойгта школын ул деер болх нааднд иртн гисн үрвр кегдҗәнә. Хальмгин күн болһн сөөһәр давх баскетболын лигд орлцҗ, сән гисн нер зүүхин төлә дөрлдх арһ бәәнә. Хальмгин баскетболын федерацин официальн халх деер бийән тоод орулҗ болҗана. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давулцхатн.